Ei, mu kit ni. Hei. Tho, tho. Nang si si ala nang. Ei. Khu ne. Khu lam phan ta. World Cup na vet kha he na chu che tha cholin. World Cup le cup lo le chol lo ni ka nem kin. Iti na chol pi ong tulai a? Tulai a chol ho hi. Kei vang World Cup jeng to ka vet pe chu. Mit san gil bul ho hi na. Tulai chu mit san liu in ki ven tin a hung ki chai ta le phone battery san liu in ki kinil kit nin tin. Gam le nam thu hi pang sa lei lui kho lai ta. A ka do jo sin World Cup thu ing. Kei vang ka ja num ta lo pi jo. Oi, ami USA, Iran, yo, Ukraine, Russia ho gal ki bola lak langa chia. Ei vang a World Cup ma ki sim khom tho tho a. Anang le kei ga, ga, ga li ti va i lamkai ho vin ipi um ham ban he phangap lo. Gal zo ding te pi, a lima ki ma rai. World Cup thu se ding, gal thu se di sim. Ale, nang mit san le ba na lung kham na zui pia. Ipi pu lal ban na ya pa lu pu se ta ngo. Na hon ri ki se dam, World Cup thu na boi pi le, gal la tur thu na boi pi le. A ke hi, dang he lo. Na nau nu na su pi nu, na ma pul do na hi. Chi pe kai ta ho. Ha? A chi tai? Ko yem, iti a em? Kui man, kui ma ta thi thu a sei lo pi cho, min thu a sei le Pathian ngai chi tang. A thi in, a pul ka do ve ti chu la. Chanu um chan hi a pul ka do ve ka ti chu, pa pi ken. Oh, iti ha? Ka het ta hi be, tulai khangtha chapang ho in khu hi. Hi pi sei diu ham ne lo ding ding. Cha lo ding nia cha u le. Hi cha hi ya chula boipi lo ji thei lo. Mun khat nai koi le pha chom lo, mun khat nai koi le pha chom lo. Ei mani sinang le pha chom lo. Ai chi hi i kilo ra ham ipi ti le. Ani a chau ha nga thei diu ham ti pa hi. Chi chi ya sun zana ki gel ji ngai chu. Ale, chu chu ahile, Ngaloi mol a Angel's Garden kiti a khu na koi kha mo? Chulai pi chu jang ka ja kha hi be, ka koi kha hi. Oh, na koi kha lo ahile chun. Hilai khu numei se se um na hi ya na. Amun nang kitup chan in tin a tha jong hi ya, lai khu i patep diu tam. Phetna li popo chu, hoi lai in la kui ding chu ka tha nom. Rehab center jong hi, mo bol bol lo ti chu. Hi chi hi tam chana an ne, hi ki be lap, ki be lap, pung che, pung che a ka gel chu. Rehab center kha ri, rehab center a man na ring a chu. Zalei bol ho le, drug kal bal ho hi, kha ri hi chu me, pa pi ke. In a to kha ding tong kha yo ta. A ni ding ni yo ta. I chi wa chu i hon rehab center li kha kin u le. I cha te chu thi ga man ti na i chu. Chu hi kha di ha am. Chapang hong khang lien di han nang. Nupi papi han nang. Nunga gollhang yong le. I chu hi lhagao le tahsa lama a kitil kho na thei, a phet na thei ti chu. Ha ta a khantoto, machal to ki thana hi. A phet na che che ding hi. Ha ngai ngai tu di chu me. Tua pa pi ke sei chu rehab center a tam chana a nak thei ve ti hi a. Ei chi vang a, a kham na thei bol a tam che na ding lampi chu um di lo pi chu. Tua ka sei bang chu na pa lu pu. Angel's Garden a chun pu yu tin um sa po po tin thakhat lhani hi viau te ka ti chu. Ki khial te te di chu o. Chutia, nangman, na nau num da chu na tahsan a, na deisah ai le. Pha chu le, ai chu, am na thei dinga chu ai le koi contact wa, ipi ti ki ja met diom chiang chu ngai chu me. Chuta chu na gel le na. Tu ma man chiu tin, ken contact thei ding khat, amo pu khat ka he na chu. Chu na. Eh, hung, hung, hung. Ni khat a tong in ma. Kom thei lai. Ipi ti tale na tiu ta. Ginchat louvin, ipi thu ta. Ka naonu khat umsah thei diam tia ka hung u chu la Pa Lupu chanu hi a. Ama kigel lha a, anu le pan gel lha le, amomna dia kibol chu me. Apha ding ngan bia, i seipeh u le mun ni mun thum a chu koi ta na. Phachom lou tahi. Ipi ti dam ta kihou met la kati chu. Kihilna le kipuihuina chun apuh thouna na. Hijongle ama kigel lhahna pa chu. Chuchun apuh pen chu. Ipi hile ama jong chu kigel lha hi a, nahon aphatna tete dinga chu nin boipi pi diu ta ta. Akhuti le, ipi le. Form hi choi popo vin lang na. Jing mama len tha lut pepe kum tang va. Ama kigel lha hile na. Chin. Chuchu ten jing vin lang. Ahile, nei tulpu ka chi vinge. Nang hin aphet phet na nang ngaito a. Nang hin achaina jong nei ti. Nge, nang a kisu lou le, dang ang. Gin nang ka gin cha ti te. Nge, la cha phat na cha na hong ki ve di chu. Nge, nge. Jing mama la chun tha leu chun na. O le, o le. No, nei va. Hey, no, ka su. Zobi. Eh, good. Eh, chi. Hon na. Eh, nang chi lut thei lou eh. Ti na mo. Chi numei umna hi a na. Pasal koima kilut cha lou chu apa hijongle. Itiham khat na buina nei a, dammo veisetna anei a, kihon kan phone te lou va chu. Nong kimu phal lou chu. Chi vin lang kihon aphat dungjuia kan hetsah phat le hung ta vo na. No, sei sei chu di ta ta. Oh, thi su hin. Sot pi um la hi lou, aphat ding ana ko. Thi su hin. Aphat ding le, kimu kit. Chate, chi ta jong. Oh, kare, kare. Thei lou mi nu mi pa hin khu tam ta. Mu kha ma lha ta hi. Ong ta e. Na phet phet nung na. Tuni. Nao te ka kimuto thei ta lou dai. Eh, tuni chu kimu hi thei na ve ta. Nao lang. Ha pha na pha ta chu masanga sanga. Ki khiap mong mong ta. Lang na. Zobi. Eh. Puyo. Nao nam na nom nam, na phet phet nam? Nge pa, ka nom na e, ka dam dam na e, nangho la na phet phet na? Chi ho hi tu pan hi, ka phet phet ti na chu. Jong. Na sin na tu ya pan na. Hitabang muna um dia jong hi ka gel lou. Phel jong ka phel lou. Ahivanga chu mihem i dei dei kichang hilou. Tua i dei i chan kit nunga chu nangin. Hat a pan a lah lou a le. Hei ni pa cha i dei i chan jum lou ei tai boi. Nge hepa, kei jong ka kiphal poi. Insung nu mai ding khom kit na ding va. Ha pa na khong pan ding ei te hepa. Ale tahsa le lhagao lama boi. Na phatchomna am, ito na ba am? Ka phatchompi mama in na pa. Ta jong le, lhagao a, masanga, kana vai tham lai a. Nangho douma le Pathen douma a kana um in, chuta jong le, nangho mitlhi lunna in jong kana um in, mi ningset le mi kidah tah a jong kana um hi in. Ahivang tuin vang chilai ka um hi, Pathen ka thangvah in, Pathen in chilai mun a eikon hi ka kipah mama in na. Chilai mun chakhat khe ana um hi le, kei jong lampi pama odi ham, ipi ham khat a kana thi thei hi in. Hijongle, chilai mun a neikoi u hi ka kipah mama jing in. Chutah le Pathen lenggam a dia na ka toh ding. Chilai a lhagao a vah mang ding ho, lhagao mang thai ding ho, kithopi ding le lhagao huhdoh ding a hi Pathen lenggam natohna dia hi kipehlhah hi ta in. Hijeh a chu kei jong ka jo chena pan tua jong hi ka lah ding. Chutah le nangho jong ana lungkham hih uvin lang, nei na taopi jing uvin lang. Pathen in ka chonset le eingaidam e ti ka kihet chen ta in. Ama ka chonsetna lhatdohna dinga, a thisan man tamtah a eihung lhatdoh chu keiman masang chun, ipi ham satanic lang ho ti, ipi ham Satan lang hi kana thanom mama jing, satanic a lut ti jong hi kana dei mama jing in, hijongle chulai ka hung um a pat in ka lunggel kikhel mama jing. Hiche ho ka gelna jong chu amang ta in, chutah jongle Pathen thu le Pathen vahchoi la, Pathen Bible theng sim ding ho toh ka thanom ta in na. Masanga tai lungthom hao tah le lhasetah a kana um jeh hin, hijongle tun Pathen ka nei phat in ka kipah in lungmonna ka nei ta in. Hoise le keima le keima jong chuta chule ka kilhan doh jeh in. Tahin, hilai mun a hin kei tabang a lhagao ana mang thai ding ho, ana namvai ho hi ka huhdoh ding ti hi pan hatah a ka lah nom ahi. Ka kipah behseh nau. Kin na neh na chah ho le na ngol thei ning meimei a ka koi dan a ka gel e. Ahivangin, tuhin ka ginchat sang le ka gel sang a hoi jo in, lhagao lam a jong kal na nasep lut nei le ka koi lou jong ahi. Abol te jong ang ka kipah in, ka chanu hinkho huhdoh hi kei dinga hi, ka chanu hinkho kihuhdohna mun ahi ti hi, kin iti jong le ka heimil talou ding ahi. Kichen khom na, kilungtoh tah a um khom na diu. Nan gel kit pa chu kei dinga ka cha nei lou ahi, ka chanu nei lou ahi ti chu boi. Nan sumil lou be ni hi o. Lenao nang itia nam pen tam bai? Hitilai ka um hi lhakhat chuang toh lhakhat le ni 12 vel ani toh. Ahile nao lai nam hi ichan ipi tin gel na phet chompi na am ahile itin kigel am? Hetilai ka awm hi ka changkaipui lutuk ke paw. Hei a hma phei chuan biakin pawh lut ngai lo ka nia maw. Bible te ka chhiar hi, ka chhiar ngai lo hrim hrim hi. Mahse tunai chuan hei kan staff te ni se, kan director te ni se, hei Pathian zara, Pathian khawngaihna neiin min ṭanpui nasa lutuk a maw. Hei, ka tan phei chuan ṭangkai tak an ni ti la, Bible te hi kan chhiar a, zing zan hian devotion te hi kan nei ṭhin a. Chutah le, hei, engtia sawi tur nge, Bible a kan chhiar hi kan chhungah hian a lut a maw. Pathian zara dam takin kan awm a. Pathian hi kan hnaih, kan hnaih ti la, hei Pathian hin min ṭanpui a maw. Damna te kan chang a, hei, kan engtia sawi tur nge nia. Amah hi kan be nasa a, min ṭanpui nasa chu ka hei chaw te ni se, a hma a Bible chhiar ngai lo hrim hrim hi, tunah hian Bible hi kan chhiar a, Pathian hian kan rilru hi khawih a maw, bakah Pathian fate kan ni tih te hi, ni tina kan hriat hi a nia, kan tan phei chuan ṭangkaina hi tam lutuk ti ni mai. Amen. Ahile nanau nang la kia nam pen tam ahile, lai nam hi na phet chompi na am, nangma kigel dan a iti am? Bangchi gen dia, Pathian ompihna toh, Pathian thute ka hon zak le ka lungsim a, ka lungsim ten kihek a, kei a Pathian in a siam a, hiai mun hi kei toh Pathian toh kimuhna hi, Pathian toh ka kimuhna hi a, bangchi gen dia, nidang a kha ka hinkhua kha, Pathian thumna himhim te le na nei ut lou mo. Bible khawng le sim ut lou hi ding le. Tua hiai mun a Pathian kia ka lungtang a na se min chin hiai mun a. Thum theihna te bang ai kei le, Bible sim utna te bang pia hoi te, ai de ka khat tong pi. A phai phai nau. Mi koima lam long lho la lum lo. A chi khil lo kim lo. Jong la khat vei na chi khil pau chu. Malam a hi. Kihon jong na kilungset mama jing, na kingailu mama jing. Ai va no na kigel lha te lo le. Kihon i na lo jong le. Hoilai na koi jong le. Kan lo. Tua hoilai nam va. Nangma, nangma ta Bible ho nan sim va. Taona ho nan men va. Hitia chu nangma, nangma nong kitosot thei u le. Hichu kiho dia. Sum a, pai a lut jong le. Kihon. Chi chu sum le pai ima chai poi. Mi min khu chu pi na. Chi a hi no. Ka deisah pi u le. Ka ngailut ji va, ka sei kam kam ka sei tin. Ipi pi u le. Kong kong na. Yang kang ji ji a. Koi tabang, minu mipa hen nang, nungah golhang jong le. Rehab Center, numei seh seh kikoina. Hichi Angel mun hi, Angel Garden ti. Hichi lai mun hi, nan sut sut thei u hi, lungdong jong sin. Hichi Angel Garden hi, lhagao lam hi le, tahsa lam hi le, pilhing ta a kipuihuina mun ahi. Hiche Angel Garden Rehab Center hi Songpi khosah Ngaloi pam chet khu ahi. Location ahoiyin, counselor ahoiyin, nursing ahoiyin, chule kipuihui dan ahoiyin. Hiche lai mun hi nahin jot na le na kisih lou beh ding ahi. Hijeh chun anoiya kipe contact number a hi Angel Garden contact jing thei ahi. Lungdong lengvai te dinga hin kitna mun ahi.